Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai onoonoaga ke fai totogi mo e fakaaogaaga he poko taute kai ke he faahi gahua fonua. Fakaohooho ai e tau gahua ke he faahi fenoga evaeva ke he aoga tokoluga. Kamata fakagahua atu ai e fakaholoaga pasi ma e tau tagata fenoga evaeva ke he faahi tapu nei. Ne fakahoko ai e tau feua fakahikuhiku ma e tau veveheaga ne ua ke he tau feua kilikiki he tau taane ke he aho Faiumu kua mole atu, ke moua ko hai ka hoko atu ai ke he tau feua fakaoti he magahala kilikiki he tau nei. Kua molea fakatote e taha tau tali he hafagi e fale tunu kai he matakau e faiau ne kua toka atu ai ke he faahi gahua fonua. Ko e poko tunu kai nei ne kua talaga mo fakaaoga ai he tau tagata ke fakataitai falu a tau kai ne kua manako ke fakafua fakalaulahi atu ai ke he tau tagata. Hane fai fakatutala he magaaho nei, ko e heigoa e tau fakatokaaga ke lata ai mo e fakaaogaaga he poko tunu kai nei, ke fai totogi, he nākai fakamahino tonu, ko e fiha he tau totogi ia. Kua iloa mai, kua fakatutala ai ke he falu a tau puhala ne kua maeke ke fakagahua ai, ke o tatai mo e tau manako, ka e onoono, kaeke ke fai totogi, kua lata ke he totogi lagataha he 6 e mahina. Ko e kakano kua taute pihia ke lata mo e tau mena fakamole, ke he hila mo e kese, ka e amanaki ai ke fakatutala laulahi mo lautolu ne kua manako ai ke fakaaoga. Ke he taha fonoaga he mahina ha Novema he tau kua mole, ne iloa mai kua talia ai ke he totogiaga he 100 e tālā ke lata mo e 6 e mahina. Ko e falu lagomataiaga foki mai he faahi gahua ke fakahagahaga mitaki ke he tau koloa, ka manako e tau tagata ke fakatau, tuga e tau fakamailoga mo e fakamaamaaga he tau koloa ne kua talaga ke he tau mena kai. Ko e falu he tau koloa ne kua kitia kua talaga mo e kua kamata fakafua atu ai ke he tau magaaho nei, kua hoko atu ai ke he tau fakaakoaga, ko e tau sipi, tau aisikilimi, siamu, takihi, tau talo kua halu mo e fakamomoko, mo e falu koloa foki. Talahau mai e faahi gahua, atāina agaia e tau tagata, mo e hafagi agaia foki e fakaaogaaga he fale tunu kai nei, ke he tau tagata ne kua manako ke o atu ke fakataitai, ke talaga falu a tau kai, mai he tau koloa he motu, to maeke ke onoono fakamitaki, ke fakafua atu ke he tau tagata po ke tā atu ai foki, ke fakafua ke he tau motu kehe. Kaeke ne kua manako ke fakaaoga e fale taute kai nei, kua lata ke matutaki atu ai ki a lautolu e faahi gahua fonua. Ko e tau fakaholoaga ke he aoga tokoluga kua ha i ai falu a tau fakaholoaga ne kua fakatātā e falu tau pisinisi mai he faahi fenoga evaeva. Ko e fakaholoaga nei ne kamata ai ke he tau kua mole ke tuku atu ma e onoonoaga he tau fanau ke manamanatu ke he ha lautolu a tau momoui gahua ke lata mo anoiha. Hahā ke he aoga tokoluga e taha pepa ne kua foaki atu ai ke he tau fanau, ne kua manako ke moua ai e taha iloaaga laulahi, hagaao ke he tau puhala gahua he faahi fenoga evaeva. Mo e talahau mai e ia ne kua taute e tau fakaakoaga nei ko Roxathina Falepeau, kua holo mitaki e tau fakaakoaga nei. Kua fai magaaho e tau fanau ke o atu ai mo e kitekite atu ai ke he falu a tau fale, po ke tau pisinisi tali fenoga he motu. Ke maeke foki ke hūhū atu ki a lautolu e tau pule ke he tau pisinisi ia, ko e tau puhala fēfē ne kua maeke foki a lautolu ke fuli atu ke he tau fakaakoaga ke he tau faahi fenoga evaeva. Ko e tau fakaakoaga nei ne kua omoi ai foki he fakatufono, ha kua kitia ko e tau faahi fenoga evaeva ne kua lahi foki e tau tupe ne kua moua mai ke lata ai ma e kautū. Ko e mahina nei foki ne kua lata e falu he tau fanau ne kua uta e tau fakaakoaga he tau faahi fenoga evaeva ke tuku fenoga atu ki Niu Silani, ka kua nākai hokotia ha lautolu a tau tupe ne kua ati tupe ke he tau kua mole, mo e hagaao atu ke o atu e matakau nei ke he mahina ha Aokuso. Taha e fakaholoaga foou ne kua fakatoka he matakau gahua he Scenic Matavai Resort, ke lata mo e fakaholoaga pasi ke he tau fale kai kehekehe i Niue. Kua fai magaaho he fakataitai mo e fakatutala hagaao ia ke he fakaholoaga nei, he moua ai e tau talahauaga mai he taha he tau kumikumiaga he faahi fenoga evaeva, mo e faahi he tau pisinisi ke iloa ko e heigoa falu mena ne kua manako e tau tagata fenoga evaeva ki ai. Ko e faahi tapu nei kamata fakagahua mo e kua tohia hifo ko e tau fale tali fenoga ka hoko atu e pasi nei ki ai, kamata mai he Scenic Matavai Resort, hoko atu foki ke he Namukulu Cottage and Spa, Anaiki, Palm Motels, Coral Gardens, mo e Niue Backpacker he loto taone i Alofi. Ko e magaaho nei kua fakagahua ai ke he tau magaaho afiafi, ke tā atu e tau tagata evaeva ke he tau fale kai, po ke tau fale tali fenoga foki. Kua pehē mai a ia takitaki he faahi Scenic Matavai Resorts, kua fakaohooho e tau tagata fenoga evaeva ke fakaaoga e tau puhala nei ke o fano ke he tau fale kai kehekehe, mo e nākai tupetupe ke kumi tagata fakaholo, kaeke kua inu kava. To fakagahua e tau peleōafi nei ke lata mo lautolu ke he tau Aho Ua, Aho Tuloto, pihia foki ke he okioki faahi tapu. Ko e fakatokaaga he magaaho nei, ko e taki 10 e tālā he taha tagata evaeva, ke fina atu ke he matakavi ne manako a ia ki ai, mo e liu atu ke he haana fale tali fenoga. Amanaki fakalahi kaeke kua iloa laulahi he tau tagata fenoga evaeva e tau fakatokaaga foou nei, to maeke ke fakaaoga fakalaulahi. Pete ni he nākai fai tagata ne kua fakamau hifo ke he pouli ne pō, ka e hoko atu agaia e pasi tuga ne kua fakatoka ki ai. To fai onoonoaga ki mua, ko e fēfē e tau fakaholoaga, kaeke ke fai hikihikiaga foki. Ke he aho Faiumu kua mole atu ne fakahoko ai e tau feua kilikiki he tau mamatua taane ke iloa ko hai ka hoko atu ai ke he tau final he tau aho i mua. Ko e ua e veveheaga ne kua fakatoka ki ai, ko lautolu ki loto he Pool A, ne tā e tau matakau ha Avatele, Tuapa, Hakupu, Vaiea, Hikutoi mo Liku. Ko e veveheaga B, ne tā e tau matakau ha Alofi, Makefu, Mutalau, Lakepa mo Tamakautoga. Kua fakaaoga e fā e malē ke tā ki ai, fakamua tā e maaga ha Alofi ki Mutalau, mo e matakau ha Mutalau. Tā fakamua e Alofi, moua e lautolu 238 e tau ola katoatoa, okioki fakakū, mo e tā e Mutalau ke tutuli e ola. Kua moua e lautolu 245 e tau ola, mo e fai magaaho agaia he tulā pihia mo e tau matakau ne nākai la tā. Ko e tā ha Makefu mo Lakepa ke he malē i Lakepa. Tā fakamua e Lakepa moua ai 227 e ola katoatoa. Kua lali fakalahi e matakau ha Makefu ke tutuli e ola nei, kua teitei ni ke moua e lautolu, ka e hoko ni ke he 220 e ola ha lautolu. Ke he maaga ko Liku ne tā e Avatele mo Liku, tā mua Liku moua e ola lahi, ko e 370. Okioki fakakū, ti kua lali a Avatele ke moua e ola, mo e tā e lautolu 205 ni e ola. Kua oti ai e ua he tā, mo e fai magaaho agaia ke he tulā. Kaumahala fakamua nei he matakau ha Avatele ke lata mo e tau nei. Ko e tā he tau maaga ko Hakupu mo Tuapa ki Hakupu, tā mua e Tuapa, moua e ola katoatoa 293, nākai moua e Hakupu e ola nei he tutuli, ko e 275 ni ha lautolu ne moua, kautū ai a Tuapa. Nākai la mahino mitaki he magaaho nei e tutūaga he fufuta fakamua he Pool A, ka ko e matakau ne kua takitaki ai ke he Pool B, ko e matakau ha Mutalau. Amanaki fakahoko ai e tau tā fakahikuhiku he tau feua kilikiki ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai, ti kua fa mahani ke fakahoko e tau feua ia ke he tau malē simeni, mo e kua fakamau to pelē ai ki Liku ma e tutūaga 1 mo e 2, ka e tā ki Hakupu e tū 3 mo e 4. Talahau mai he takitaki he matakau kilikiki he motu, to fakatutala mo e pulega ai ke he komiti gahua e tau fakatokaaga ke lata mo e tau feua. Fakaoti mai nei e vala tala tutupu ke lata mo e pō nei, kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.